Verse 14. Jisas nari iva teri ro disciple magepe marebo waneke disciple tololo kuru walteneke, teftat lan. Inari ba motko meme fai nan teneke lalanei, te tolo na kasekri ramo ro loba fame nato fonona fonona alan. Te kepani inari ba martoko Jisas rirari fetan olope tesru betki lopeneke, te aftelime nari bide waneke paipai iva lanei. Te Jisas fie teri, "Unbuk lolo nabeme fonona fonona lamwa?" Te egeni bu loba bobu Jisas le fone nabode, "Ramo lo loba, menanu amtele naipepu bobu iva lari. Nato mumu leleke aulalipe. Tepe onanu bidi iva rie. Itikeni naipepu nari reme lopelari, teti menengkoi alip lari inengkoi open leleke puputiai rakume lopelanei, te neni gigi nateleke kuletu ametu gigi apofnan. Mene onano disciple le nateke, itikeni naipepu le angge grare pe nafone ivan." Jisas egeni nale fieleke, te inari ba nateri, "Unbuk kotele menengkoi iflarari premel molo inari loba. Menbuk krie amelo akake lepe mare larari pe. Menbuk krie akake ame iflamlaiei, toto unano nembulu le fale melape. Egeni aride te iva rie bu." Te egeni aride Jisas le bili iva bene. Te egeni ari du reme debori naipepu nari pe iflalalia le do Jisas le fetalipe. Tesru egeni aride meti nembu nembu pureri derike inengkoi sosku lelari puputiai rurari. Te Jisas yari de fie bole, "Akutu lelari isalo re toto lobole?" Te yari nabole, "Ame tokolipime alari lobole. Meti, sameme egeni naipepu reme sinal blari toto ipi mei opo nempe. Mlei mei opo nempe. Isi iva laliare toto tabila be nelke. Nbope, one yeso bobole lele. Menane kemake loloko aikepi lopole." Te Jisas nabole, "Bol bek lepe one menengku ise nolo. Menengku leipe aikepi lope nolo. Onano menengku nari mene kotele menengkoi iflalaei nawodi. One yeso martoko nbope letele." Tesru yari rakol talkeme neri, "Menengku lowie. Ma, menengku glei somo dewodi. Tepe menane aikepi lowo." Jisas tat lari inari ba motko meme nari alaliar bide pipina popan. Tepe egeni aride iva laliar naipepu le nabole, "Nembu mene naolaie, one nato mumu loloko uteni potopololo naipepu. One egeni aride griar ko te wa. Te bo kose rie bol mane." Te egeni naipepu meti omo siari napolke, te egeni aride meti nembu nembu pureri derike, te griar ba tirke ware. Te egeni ari meti tabila le du atko lelale. Te inari ba motko meme tanol pe tepe nene, "Nanko wodu pai tabidade." Ma, Jisas egeni aride amei belelke boltalke te temeli. Te ite idu warike nari disciple le ite menei iflatrari. Te nari disciple nari piopune, "Bol be gurso menane gegeme dede. Egeni ari bu naipepu le grare pe nafnolu le?" Te nateri, "Bobo ami te ma. Kame kotele mena opo nbori ru ami nali meme tetu isalo naipepu le grare pe nabole. Awi bobo te ma."